Pour Anse Royale, sa se Flory Larue. Silvouple, donn li en gro lanmen. Anse Royale, les mwan tann zot. Mon pa tann zot, pli for! Mon tande Msye Sel pe bwar Red Bull anvil, trankil laba, bezwen en pe lenerzi pour lev li en pti pe. Be nou isi nou pe fer. Anse Royale in koule ozordi. Nou miting in konmanse, nou demann tou dimoun ki dan transpor, aprose, vin devan, ranpli sa laplenn, zot dir nou Photoshop la. Ranpli, montre zot nou dernyen rally i plen. Anse Royale pe koule, in koule tou. Nou annan en sistenm, nou'n sante dan sanson, nou dir nou pa kontan sa sistenm. Akoz nou sa sistenm i plen koripsyon. Nou pa kontan dimoun ki lalang ek nou. En bann dimoun parey bann poupet ki dormi dan Lasanble, ki fer krwar zot pe travay pour Sesel, me selman nou pa war bann benefis. Nou'n fatige ek bann po fler pe dormi lo latab. Fler in pouri. Delo in ler pour sanze. Annou met en pe bann nouvo dimoun lo sa latab pour vin travay. Nou'n war dan sa 5 an, zot in pas lalwa pour pran laliberte Seselwa avek sa Public Order Act. La ozordi dan Anse Royale, zot in pase, zot in ferm tou sa laboutik ki fermen, tou! OK, nou annan stall. Labitid. La prezan zot dir nou koumsa ou napa drwa al dan biro later. Si ou al dan biro later, i dir ou koumsa ou pe fer krim. Ou pe trespass dan en public place. Mon pa konpran sa enn, so mon Alexia pou klersi sa ek zot. Tou sa bann zafer ki zot pe fer ek nou i mal. E nou konman Seselwa, nou le repran nou drwa. Tou sa bann zafer ki zot fer dan sa Lasanble, zot dir pour Seselwa, me nou, nou pa war sa. Mwan mon war plito zot mazin zot lekor. Mon pe demann zot tou pour vot pour zot kandida LDS dan zot distrik. Bann dimoun ki sorti dan Nor, vot pour zot kandida. Travay ek sa dimoun ki pa ankor fer son desizyon pour li vot LDS, pour li tik anba. Mon annan kote Les, kote Was, e nou dan Sid, nou pe demann zot, sanz sa sistenm dan Sid, met nou lo latab pour nou al travay, vot LDS, vot anba. Mon le pran sa, profit lokazyon pour mon demann tou dimoun ki siport mwan dan Anse Royale, mon le dir zot tou en gro mersi. Mon'n sey fer lalis non, me i annan tro bokou dimoun lo sa lalis. Mon'n ganny sipor ek bokou dimoun, dimoun ki mon pa ti konnen, zot in siport LDS pour anmenn sa sanzman pour ed mwan travay. E nou travay dan Anse Royale avek sa tim. Mon ti a kontan osi remersi tou bann leaders lo council. En madanm ki'n enspir mwan for, mon remersi Madanm Alexia, Msye Boule, Ton Pat, Msye Ernesta, epi Msye Ramkalawan. Mon dir zot en gran mersi. Isi dan Anse Royale, parey bokou distrik, i annan bokou keksoz ki'n anmennen dan nou latansyon konman bann kandida. Sa bann lalis i long, mon pa kapab pas lo tou. Selman mon'n pran tou zot konsern a ker. Enn bann keksoz kle ki nou sitwayen nepli kapab tolere i gaspiyaz larzan Leta. Isi dan Anse Royale, nou annan enn de. Nou annan en dump site. Nou annan pli gran moniman Sesel. Sa dump site i la. Zot koup zerb tou le 2 mwan. Zot ranplas son baraz toultour pour protez li, me i vid, nanryen pa ganny fer avek. Se gaspiyaz larzan. Mon dir ou, nou annan pli gro moniman Sesel, dump site Anse Royale. I annan en toilet zot in fer. Zanmen in deza ganny servi, ankor en moniman. Bann dimoun dan Bougainville, mon'n tann zot. Zot dir mwan zot osi zot annan en bazar, mon'n war li sa bazar. Li osi en moniman. Sak fwa dimoun i al lo bus stop, zot sipoze esper bis, zot napa en langar pour debout anba la, zot debout dan soley, dan lapli, zot get sa bus stop, zot dir mwan zot araze ler zot get sa bus stop. Zot demande konbyen in koute sa bazar, konbyen in koute sa bazar? Zot dir mwan lontan i la, zanmen en pake pwason in deza ganny vann anba sa bazar, zot ankor pe esper en bus stop. Pa koz lo zot semen, en lot zafer ankor. Nou dan Anse Royale, nou sipoze dezyenm lavil. Proze in ganny fer, plan i annan. Oli devlopman? Oli bann siny pour reflekte sa dezyenm lavil ki Anse Royale i sipoze ete? Bann zabitan Anse Royale in fatige ek sa latitid, nou pou fer, nou pou fer, nou pou fer. Vot LDS dan Lasanble! Nou, nou pou fer, nou! Anse Royale i annan li en lopital. Sa lopital i lo leker tou dimoun, sa lopital la. Zot in sanz tiles. Akoz sa premye tiles zot ti mete pa ti bon. Sa lopital pa vye, en, i annan zis 3 an. Tol pa bon, in rouye. An deor sa lopital i annan en lanbilans. Sa lanbilans i deservi Sid Mahe. I annan kantite fwa dimoun i esper lanbilans pou en bann letan, akoz lanbilans in al fer lezot keksoz ki pa sipoze fer. Mon'n ganny aprose dan Anse Royale, e bann ners ki osi reste dan Sid Mahe, ki dir mwan get dan zot sitiasyon, silvouple. Mon dir zot, parmi nou, nou annan en ners konman en kandida ki pou al dan Lasanble. Vot pou Clive! Akoz li pou get dan bann sitiasyon ners, akoz li son leker i enterese ladan. En lot keksoz ki'n tous mwan, i bann servis daycare. Bann fanm ki bezwen leve 6 er bomaten, met piti lo zepol, sanze konmsi liver, al trenbale avek, akoz zot mank en servis daycare dan Sid Mahe. Sa servis i manke lo nivo nasyonal antye. Pou nou dir dimoun leve debrouye, nou bezwen donn zot sa servis daycare, pou zot kapab plas zot zanfan dan en landrwa ki safe, pou zot kapab devlop zot pei, al pran lanplwa. Mwan, mon dir koumsa, ki nou bann proze distrik i bezwen ganny priyoritize, e tou sa lalis ki mon'n dir i bann defi. Me i annan en kantite keksoz ankor. Pou dimoun kapab satisfe dan sak distrik, zot bezwen konn kler ki bann proze ki pe ganny fer pou zot kapab partisipe. Enn mon bann pwen ki mon'n fer letan mon'n koz dan mon PPB, i koripsyon. Mon'n koz lo sa bann later. Sa 40 bout later in donn zot lafyev. 40 an o pouvwar, 40 bout later. Pa fini, mon annan ankor enn. Sa bann voler ki'n vol sa bann later la. Sa madanm ki pe debout kont mwan isi dan Anse Royale, Madanm Lemiel, in deza DA li, i ti konnen ki sa bout later pou SPPF. Zot in met en bazar avek larzan European Union lo la. Eski in dir zot ki sa bazar, sa bout later la, kot sa bazar in fer pou SPPF? Pa'n dir zot li. In donn zot lanmen gard sa sekre. Be pep Seselwa in fatige ek sekre, zot anvi konnen. Mwan, mon dir, zet anba! La, mon a donn SBC en pti zistwar, SBC la. La, nou tann nou lopinyon ganny pase lo SBC, be la zot la, la. Oke? Mon donn Msye Onezime en defi. Mon dir ek li, dir pep Seselwa laverite, akoz nou'n fatige ek bann mansonz. Nou'n fatige ek sa bann later 1 roupi. Lekel ant zot ki'n aste later 1 roupi? Lekel ki le later 1 roupi? Oke, mon pa ti dir koumsa, nou pa bet nou. Mon pa ti dir nou koko pa vid. Dan nou pei, nou tann devlopman. Gro, gro devlopman. Sak fwa nou tann sa devlopman, nou tann menm non ki monte pe fer devlopman Sesel. Letan ou fouy en pti gin, ou war menm dimoun menm pe fer devlopman. Sa pti group dimoun, zot non toultan i monte. Menm non menm. Krwar zot tou zot kapab konpran pti lalis, i annan bann non lo la. Later i en keksoz ki pou kontinyen vin pli rar Sesel. E nou, nou ti a kontan ki letan zot fer distribisyon later, zot get nou Seselwa. Sa ki zot apel bann pti dimoun. Sa ki zot apel Seselwa ordiner. La mon pou montre zot en pti fe lo en bout later. Zot tou zot konnen sa highway ki pas obor kot Wharf. Zis apre Wharf, an alan kot sa bazar Eden Island, i annan en gran bout later. Sa bout later in fini prepare pour en devlopman. Sa devlopman i apel Trinity Waterfront Development. E sa later i plot number V11642. Sa pou Msye Onezime sa. Devinen konbyen zot peye pour sa lease par lannen? Dir mwan! La zot la, nou pa bet. 1 roupi. Be mwan mon'n fatige sa zafer 1 roupi. Zot in fatige zot? Devinen lekel ki direkter e propriyeter sa later? Par koensidans, li menm li sa boug ki ti pous mwan dan mon travay Air Seychelles, akoz mwan mon pa ti en poupet. Mon kes lanplwa avek Air Seychelles ti pran 10 an. Mon avoka ti Msye Herminie. E i ti pran 10 an, me mon ti win mon kes. Sa bout later, lo sa bann papye, nou annan non Msye David Savy ek son dalon, Sunil Shah, direkter. Alor nou dir SBC, devwal sa avek Seselwa, sa devlopman ki en lease 1 roupi pour Msye Savy ek Msye Shah, silvouple. Apre dir nou, kote ki nou bann lezot Seselwa i kapab fer devlopman pour en lease 1 roupi, nou le konnen. En lot zafer, en lot laverite ankor ki mon le dir SBC, Zedi pase, Msye Bernard Sullivan ti dormi dan kaso, kot ti al rod en bout later dan biro later. Ki lalwa sa Seselwa ti kase, ki ti anraz zot, ki ti met li anndan? E mwan mon annan levidans keksoz ki Msye Sullivan ti fer. Mon annan sa video, e SBC, zot ti dir Seselwa ki zot in aret dimoun akoz in al fer problenm dan biro gouvernman. Nanryen pa ti arive dan sa biro, sa msye pa ti tous personn. La mon levidans. Mon annan levidans 1 roupi, mon annan levidans sa zafer dan sa biro. Msye Onezime ti taye pour mont lo televizyon. Akoz sa ti ariv 3 er apre midi. Msye Sullivan ti ganny arete 6 er edmi. Sa ti pase lo nouvel 8 er, zot ti vitman avek. E ozordi zot pou montre Seselwa ki ti pase dan sa biro. Mwan mon annan sa video, mon dir Onezime, montre Seselwa ki ti pase dan sa biro. Zot a zize zot menm. La mon levidans, mon donn zot. La, la mon donn zot. Donn li! Donn li! Donn li! Montre! Montre! La nou la! La nou la nou tou! Montre kase! Mon annan levidans, Msye Onezime pa kapab dir pa konnen, mon levidans ilegal, la, montre. Sa biro lo SBC. Mon anvi dir zot ki Onezime i bezwen montre Seselwa laverite. Sa laverite ki nou tou, i nou drwa pour nou konnen dan nou pei. Alor mon dir zot tou, sa bann revelasyon i bezwen sorti. Pour li.